Какие изменения произошли в духовной жизни республики в 2015 году? Этот вопрос Рамзан Кадыров адресует известным богословам Чечни. По словам главы региона, от пропаганды экстремистов не застрахован никто. Даже в нашей республике, которая стала одним из исламских центров России, находятся люди, которые распространяют ересь и раскалывают мусульманскую общину. Плохую службу в этом деле сыграл и интернет, считает Кадыров. Дин хьалха а доьттуш доӀана, хуьлуш ду-кх вай махкахь хилла мел долуш долу доӀана, зуламий, тӀаккха байарший, тӀемаший, тӀаккха и динна мостагӀаш доӀана. Цхьаболчарна шайн дин дойшнехь хастуш, вуьш шайн дин ца довзарехь. ТӀаккха башхурш Ӏамий арабовлий доӀана, Къуръан шайн маьӀна ца довзарехь доӀана, пайхамаран хьадис ца хилахь, Делан салам-маршалла цунна доӀана, нах лебеш, нах доӀана тилош, и нах нийса некъа тӀера дӀабовла тӀаккха. ТӀаккха цара зуламаш деш, тӀаккха вай мелла а доӀана, Дела везар марзо доӀана, Дела вовзар доӀана. ТӀаккха и хьехаран болх кӀезиг лелош болчу хӀусамашкахь доӀана, тӀаккха дукха хьолахь нислуш ду доӀана, догӀуш доцуш долу хӀумнаш, динехь хьарам долуш долу хӀумнаш лелош нах бу доӀана. ТӀаккха вай доӀана, тахана вай махкахь цкъа а вай доӀана ца хиллачу кепара, динна паргӀато, маршо хилла зама юкъа хьаеана доӀана. Алхьамдулиллахь доӀана, Далла хастам бу доӀана, тӀаккха. ХӀара ларъян, тӀаккха хӀара вайгара Дела оьгӀазло вай ца хьарчийта доӀана, вай къахьега дезаш ду-кх вай доӀана. Вай дӀабаханчу дайша хьегначул а сов динехь доӀана, дукха алхьамдулиллахь бохуш доӀана. Делахь доӀана, тахана вайна гуш ду, вай мел чӀогӀа къахьоьгуш хилчий доӀана, и хьоьгуш долу къа тоьаш ца хилар. ТӀаккха ахь мел чӀогӀа къахьоьгуш хиларх доӀана, дуьнен чохь даьржаш долуш долу зулам, тӀаккха вай современный мир, новые технологии доӀана, ю интернет доӀана, цхьайолчу хӀуманна доӀана, дика накъост ву, и цхьана волчу хӀуманна дукха доӀана, мостагӀа ву, чӀогӀа мостагӀа ву доӀана. ХӀунда аьлча хӀора хӀусаме доӀана, шайн луъу идеологи кхочу-кх и чу доӀана. ТӀаккха и чохь ахь муьлхха пӀелг таӀийчхьана, хьуна гуш сурт хуьлу, яздина кехат хуьлу доӀана. ТӀаккха гойтуш доӀана, ролик хуьлу. ТӀаккха тӀекхуьуш долчу Ӏоран доӀана, и дӀагайтинарг доӀана, цара дин хьехийча бакъду моьттуш доӀана, тиллой доӀана, а ву хӀокху. Ткъа вай тӀехь доӀана, дуккха а доӀана, возможность ю вай махкахь санна доӀана, динна доӀана, шайна бан безаш болу болх паргӀат иза доӀана, цхьа а дас боху ду доӀана, экономикас проблема йоцуш доӀана. А ву юкъа вай отдельно телевидение ю доӀана, муфтият шен тоьлла здание ю, маьждигаш ду, хьуьжарш ю, массо а доӀана. ТӀаккха шаберг доӀана, зарплата оьцуш бу доӀана. Как рассказал муфтий Чечни, сегодня духовенство республики работает по двум основным направлениям. Это общение с молодёжью в интернет-сообществах, а также перевод и издание религиозных книг, раскрывающих суть ложных течений и сект. Создать йина цхьацца порталаш ю, создать йина WhatsApp группаш ю, цхьана группи чохь цхьа эзар саг, герга саг хир волуш иштта. Молодёжь царна вовшах бетталуш, ткъа цаьрца царна, тӀаккха маьждигашкахь беш белхаш бу цаьрца, хьехамаш беш, царна шайн ма-тов хаттарш долуьйтуш. Ахь хӀоттийна йолуш йолу единая концепция царна доьзна тхан массеран а болх берриге цхьаьна хьаьрчина бу. ТӀаккха олу министерствашна тӀера ваха а волавелла, массо а школашка, детский садиш тӀе кхаччалца, массанхьа беш лаьтташ хьехам бу. ТӀаккха имамашна дӀахӀоттийна программа ю, царна Ӏамош Ӏилма ду. ТӀаккха хӀора дийнахь дӀадуьйцуш дарс ду. Къуръан, таджвиддий, фикъхӀий, Ӏакъидаттий, Ӏараб мотт Ӏамбаррий. Ваххабистийн, хаварижийн болх телхина хилар хьокъехь, гӀазкхийн матте баьккхина болх бу. Иза жайнаш ду уьш, хӀинца кхузткъанга хьалха кхочуш хир бу и болх. Юха хӀора дийнахьа, цу тӀехь саца ца соцуша, церан отдельно цхьацца тема хьа а лоцуша, цхьа отдел ю болх беш. Оцу тӀехь Ӏарбийн маттахь цхьа болх кечбеш, юха и болх гӀазкхийн матте, юха и болх нохчийн матте боккхуш, иштта мелла а литературна оцу чугӀула болх дӀабаржба. Единая концепция духовного просвещения внедряется во всех учебных заведениях, а также ведомствах республики. Для особенных людей организуются поездки к зияртам. По данным руководителя профильного департамента Резвана Дадаева, распространением религиозных знаний среди студентов занимаются их сверстники из Исламского университета и медресе, что позволяет молодёжи легче воспринимать информацию. Глава Чечни отметил, что на работниках департамента лежит большая ответственность, и сотрудники должны это осознавать. По словам директора телерадиокомпании «Путь» Адама Шахидова, проповеди, записанные чеченскими богословами, популярны сегодня в том числе и в соседних республиках. Кроме вещания в эфире, видеоматериалы, посвященные актуальным религиозным вопросам, распространяются через социальные сети. Совместно с известными во всем мире улемами чеченское духовенство издает книги, раскрывающие суть религиозных экстремистов. Шайх Махир, шайх Анас, уьш хьабаьхкичи, цара бина хила бош болу хьехамаш хаамийн гӀирсашкахула, Facebook, YouTube, тӀаккха Одноклассники, WhatsApp чура группаш а, гӀалгӀайн махкахь бош болчара, оцу дешнаха цара шаьш иштта шу хьехамаш баржабан лаара шайна аьлла. Цара группанаш а еш, вайца дакъа а лоцуш, иштта церан хьехамашна ницкъ кхочу барамехь переводаш а еш, уьш баржо гӀерташ бахьанаш леладо. ТӀаккха уьш балорехьа вайна, ахьа ма-аллара, вай сатийсина дош долу хӀума, зулам а оцу Ӏарб-махкара бош болу, шайн махкахь нахана муьлш бу ца хууш болчу нехан хьехамах Ӏехабалар бахьаница зулам даьржина вайцахь. Делахь шайн махкахь лоруш а болуш, сий деш а болуш, муьлш бу хууш, Элчанна тӀе кхаччалц, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀоттаелла хилла шайн зӀеанца Ӏилма хьаэцна бош болу Ӏеламнах вай махкахь а баьхкина, вайха, вай лелош болу, ахьа арабаьккхина хир болуш болчу некъаца цара дикачу агӀор мах хадош дош аьлчи, иза оха аьллачул а, тӀаккха нисвала луучунна а, тӀаккха Ӏехавала герга долчунна юхавала, иштта боккха меттиг хуьлу цунах. Школьный программашкахьа вай юкъаяьккхина хилла йолу хьо Омран Цани, вай хьоьхуш хилла йолу учебный пособиеш, вай на местном уровне доцуш, тӀаккха вай министрегахула, Исмаилгахула, иштта вай связе а бевлла Москвара. Цара четвёртый классан массо а Россия пачхьалкхехь йолчу школашкан дин агӀора иштта жайна яздахьара аша аьлла. Болх бина а баьлла, хӀинца тӀаьххьарлера пирка вовшуьйту цу тӀехь дӀайоьлхуш. Кадыров призывает духовенство говорить с молодёжью на понятном языке, не вдаваясь в сложную терминологию. В этом вопросе ни одна деталь не должна оставаться без должного внимания, говорит глава Чечни. Рамзан Кадыров интересуется успехами Российского исламского университета. По мнению ректора вуза, в учебном заведении созданы все условия для полноценной учёбы. Вай боккхаам бош дона, вай даккхийдеш дона. Вай устаз балхана, вай устаз тӀехь дона, харц цӀе кхуллуш, хьалиан дош долчу дона, Ӏедал пачхьалкхехь цуьнан цӀарах. И дика стаг хилар, и нийсане хьабохуш веана хилар дона, Делан дин дона довзуьйтуш веана хилар дона, массарна а дона, гучудоккхуш дона. Вай тӀехь бина болу дона, боккха болх, хӀинца кхидӀа аша бан безаш берг дона. Вай бух охьабиллина цуьнан, тӀаккха бакъалла иштта хилла хиларий, тӀаккха цуьнан хьуьжарехь а дуккху дона, динехь, тӀаккха вай накъостий бош дона. Амма дина йо, и дӀахье, и дӀакхайкхо дона, вай накъостий бан безаш меттиг юкъа дона, тӀарикъат, шариӀат накъостий дона, шу хӀун ду дона кхиамаш? ХӀун дан дагахь ду шуна? Билгалдаккха лур дара суна, хьалхарниг хӀун ду аьлча, учебный процесс ю иза, дешар гӀуллакх ду иза, цхьаъ ду иза, шен экъан тӀехь хила дешар барамехь дона, программица, мусулманца, дӀанисдина, дӀадахьа дешалара, схьагетта иштта цхьана хорша дӀахьуш ду аьлла ма хета суна иза дона. ТӀаккха и гӀуш хилар бахьана тензаго а, вай ма хаара тохку хӀокху шарахь шиъ выпуск хила вай, Делан къинхетамца дона. И выпуск хила вай ара боллалц халкъ юкъе а, вай дӀахьуш болчу белхан мах хадо ма ца хаий тӀаккха. Уьш ара болчул тӀехьа а, халкъо а, тӀаккха Ӏеламнаха а церан мах хадийча, тӀаккха вай дӀахьуш болу мах хадо, цунна, цуьнца кхайкха иза. Дуьххьара арахецна ваша волу ткъаесна стаг вара арахецна вай, кегий нах, царах а ша берг ала мегар долуш, процентов 90 уьш дӀа ма баххана, вай муфтиятций хьовсуш кхара догӀана, аттестаци еш догӀана, хьаьвзачу заман чохь а, шайн ярташкахь имамаш дӀахӀиттош, шайн маьждигехь догӀана, имам болчу меттехь зам хӀоттош, шайн догӀана, иштта дӀанисбелла, хӀокху махкахь хилла ца Ӏаш хӀинца, гӀалгӀайн махкара догӀана, кхузахь деш чекхваьлла хьайн вай, тӀе ма вахана, шайн юьртахь Псидахехь догӀана, иза дӀа имам дӀахӀоттийна шайн юьртахь догӀана, болх беш ву. Очно-заочная форма обучения олуш хӀун йолуш йолу вечерний факультет ю-кх иза догӀана, вечерний отделение хьайиллина, доьшуш хин болуш берш догӀана, кегий нах догӀана, шайн школаш яха хьабаьхкича, диман сарралц доьшуш и аьтту болуш берш йолуш долуш дара вай иза, а цхьаболу нах догӀана, балхахь а болуш шайн догӀана, дийнахь балхахь а болуш, дийнахь догӀана, балхах хилар бахьана долуш, Ӏамо йиш йоцуш, Ӏамо лууш. Лууш болу нах бара вай дуккха. Грозный, как самый крупный населенный пункт и место, куда стекаются жители всех районов, является наиболее сложным участком в вопросах духовного просвещения, считает Кадыров. Как рассказал помощник главы Чечни, кади Магомед Хитанаев, на особом контроле мечети города. Именно они становятся духовными центрами, в которых распространяется мусульманское вероучение. Рамзан Кадыров отметил, какое значение имеет работа имамов мечетей, которые непосредственно общаются с прихожанами. Говоря о ситуации в Сирии, Рамзан Кадыров обратил внимание на то, каким образом возник этот конфликт и чьи интересы защищает иблисское государство. Главная задача чеченского духовенства, по его мнению, — противостоять пропаганде сетевых вербовщиков. Тем более что в руках алимов самое эффективное оружие — Коран и Сунна Пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Имам шегара дарга яш маьждиг чохь вай махкахь дона. Цендели стядона, вай дауок. Кхета вот так, и сахил шен тӀехь дош долу дона, декхар лардайтар дуьхьа дона, вай цаьрца дона, дуккха белхаш беш бу дона, тӀаккха подготовительный дона, да, царна лекцеш юьйш, Ӏеламнахана, имам шен цӀе хилча, шайца маьждиг чу дона, кӀирнах цкъа вахча, волу моьттуш лелаш бу имамаш дона. Иза болу имамаш дона, цаьрца дона. Хаза телевиденехь болчаьрга, вукхарга, вукхарга дона, хаза передача йойтуш дона. Моцаза хилла имам дона. Цкъа, шозза, кхузза замечаниеш дона. Кхин вац олу вай делахь, и хуьлучула, кхиниг хуьлура вай юьртахь да ван имам. Цуьнан ша дерриге декхар дона, иза маьждиг чохь къахьега дукха дона. ХӀора ламазехь гӀовш тхо беза со нах уьш. ХӀора хӀеванехь болуш болу нах маьждиге богӀуш ца хилча, юьртахь берш маьждиге богӀуш ца хилча, хьан дилна весет дона, хутбанехь шен дона. Дала боху ца дона, пайхамар боху ца дона, паччахьо боху ца дона, аьлла дона, цхьамма-шимма хутба деш дона. Вукхара шаьш буьйций хи дона, уьш нах самбойр бу, цара шайн нах балор бу, цара шайнаш балор бу, дай чохь хьехам бича, диканиг хьало ца духу чохь дона. Мелла и боху дона, муфтий дона, массара дона. Сан баккха бийш бу дона. Мелла дона критик ца хилча, Ӏедал мегаш дац дона, зим критик я еш дона, Ӏедал дона. Зим мет ялуччул я йиш дона, бух болуш долу критик дона, ян еша. Мелла вай динехь нисдарехь, совдарехь дона. Зулам хьагӀаттина, маьрша цхьа хьан йош йоцуш йолу пачхьалкх Сирийчу независимое государство йолуш йолу государствехьа, извне Асадица долуш долу хӀума бахьана долуш, террористический группировка кхоьллина. Цуьнан цӀе Исламский государство аьлла и цӀе тиллина. Пайхамар печать дона, тӀе а тоьхна байракх а эбан Делан салам-маршалла арабевлла болуш болу зулам дай, цара баьккхина бу, цара болийна бу и тӀом, цара хӀаллакдина ду адама. И зулам дай ахь тахана, ахь и Сирий пачхьалкх царна дӀаелчий, уьш Ӏад Ӏийр болуш бац. Цара хӀун боху, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах дош массо а меттахь хила деза боху, и вай хила ца деза бохучун Делан неӀалт хуьлда. И Сирий бахьана долуш, бусалба динах иман кӀезиг долчеран дона, динах безам баьккхина, динах хербина дона. Кхин вай долу дона. И специально юлийна, специально дона, динах безам боккхуш. Шайн идеологи чекхйоккхуш, западный, европейский дона спецслужбаш цара задание елла беш болх буй тахана и хууш вошул дог Ӏерваьлло. ХӀунда ду, тахана террористашна тӀе бомбанаш тухуш ю Россина аьлла, массо а пачхьалкх дона меттахъяьлла дона. Россица реза дац шаьш аьлла. ХӀинццалц уьш бойуш ду шаьш бохуш. Америко, Европо дона, хӀинццалц дона, вай хӀинца шарахь хьадаьллина вай уьш шаьш. Царна дуьхьал тӀом беш бу шаьш, уьш хӀаллакбеш бу шаьш бохуш. Бусалба пачхьалкхаш, Россица дика йолуш, бусалба пачхьалкхаш, бусалба нах, коьртахь болуш болу нах. Уьш реза яц дона, тахана Россица дона, террористашна тӀе бомбанаш тухуш ю аьлла. Вай шен пачхьалкхехь дона, шен низам долуш, шу аша деша а деш дона. Бусалба дин дона, паргӀато йолуш меттиг хилла. Дика Ӏеламнах, эвлаяаш, пайхамар дӀабоьхкина дона, асхьабаш дӀабоьхкина дона. Мазхаб дай дона. Шайца дӀахьулбина йолу меттиг дона. Тахана уьш меттиг елха а йолхуьйтуш, зераш а йолхуьйтуш дона. Дуьххьара цхьа организация кхоьллина, йоху дона, ялх-ворхӀ организация йийкъи цара уьш. Дона бусалба нах дӀакхойкхуш ду, цигахь хӀаллакбеш, бойуш бу нах. Тахана цуьнан вай цхьа шеко йоцуш динехь дона, цхьа хьо Ӏеламстаг хила везаш воцуш, жиммала ойла хаьаш чарна дона, иза зулам дуй, иза зулам тӀехь хӀоьттинарг дакъаза ваьлла вуй хаьа дона. Зураб Центроев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.